Ava! Haluu meeqqat. Noah, haluulaarniakkit meeqqat. Aakkua meeqqat. Tassa meeqqat ilaa ullumikkut tallimanngorneq januaarip 4-ani. Tallimanngorneq siulleq Noah. 2019-imi. Nå, allalaarniartigu pisarnitsitut tassa massakkut ullut nalinginnaasut aallarteqqinnikuugamik, taava ilaa Charlie-mummaa allattarnikuuarput Noah. Ilaa ullumikkut qassinngornerunersoq. Atagu ullumikkut aamma taamaaliulaarniarta. Taava eqqarsarpunga qorsuk. Noah ajunngilaa. Dale. Tassa ullumikkut januaarip 4-ani. Noah, ilaa ullumikkut takuuk massakkut taava 2019. Tassami asu. Kikkummita ilaa ullumikkut inuuissiorpat Noah? Tamannguisa inuuissiortunnguit pilluakutsooritsi. Aamma Noah-lu neriuppugut ukiortaarsiorluarsimassasusi. Ilaa uagut Noah isiginnaarsuataaratta igalaakkut. Pang! Pang! Ilaa illit ersilaaleraluarlutit. Kisianni aamma ajunngilaq ersilaartaraluaraanni nalinginnaavoq ilaa ilaannikkut aamma nipitusarnermut. Kisianni aamma meeraqarpoq ilai Noah. Nuannarersuataartarpaat soorlu heksehylenik. Immaqa ikeqattaarlugit, naa, ilaannikkut utaqqisarlutik. Nå, tassa. Ukiutoqaq, ukiortaaq. Aamma ilaannikkut ilaa tassa. Noah-lu ilaa uagut aamma aniilaarpugut, heksehylet misililaarlugit. Uanga suli ersigilaakujussimallugit. Nå, Noah, tassa ukioq nutaaq, aamma ukiup nutaaq isumaqartarpoq misigisassat nutaat, misilittagassat nutaat, imaassinnaavoq meerannguit misigisassaqartut nutaanik pisassaqarluni immaqa qilanaartuuteqarlutik, soorlu ilaannikkut meeqqerivinni immaqa angisuunut nuussamaarput ukioq manna, imaluunniit meeqqat ilai atualissamaarput. Imaluunniit anden klassereerunik aasareerpat taama tredje klassimut, fjerde klassimut nuuttussaallutik. Ja, tassa ukiup nutaaq nuannequtigisaramiuk misigisassat nutaajusarmata nukillu nutaat. Taamaappoq. Tallimanngorneq Noah. Tassa aamma isumaqarpoq pisarnitsitut ukiut kingulleq ilaa decembarimi ammartagaaqqatsinni tassani unitsikkallarnikuusarput tassa sunatoq ilumoorputit. Meerannguit ilanngutassiisarnerat. Yay! Nuannarisarput ilaa Noah. Taamaasilluta aamma ullumikkut soorunami tallimanngornerummat aamma minissanngilarput. Tassa meerannguit ilanngutassiisartut qangali ukiut kingullerli nassiunnikuusaat aallaqqaataaniit tamaasa pinikuunngisagut suli aallartissavagut. Tassa eqqaamallugu meerannguit nassiussinnikut tamaavissi minitaqarnata tamaaviisa ilanngukkumaarpagut. Tassa uku massakkut sammisassagut juullinngitsorli nassiussinikuupput, taamaammat ilaannikkut immaqa juullerpalulaarsinnaasarlutik. Kisianni aamma ajunngilaq ilaa. Torrak. Taava Noah. Ilanngutassiisussaq siulleq. Atagu takoriartigu. Uunga marsilaarlunga. Tararadang. Arraa, unaani kana nukappiarannguaq. Takuuk Noah assinga nuivoq. Haluu. Uanga ateqarpunga Jens Thorleifsen. Sisamanik ukioqarpunga Kullorsuarmilu najugaqarlunga. Qatannguteqarpunga tallimanik. Uanga Sikkerneq Noah-lu isiginnaarlugit nuannarivara. Sikkerneq Noah-lu paajeerpakka, ajunngikkisi, Jens Thorleifsen Kullorsuarmiit. Ai, Noah, takuuk inequnaq. Altså. Jansi, qujanarujussuaq nassiussannut inequnaqaatit. Mua. Aa, nuann'. Taava, ammagooq suna, kinannguarooq. Atagu, marseqqilaarlugit taava. Arrannguit, ukuuku kikkunnguit, Noah, takuuk, aaku nuipput. Kikkunngooq. Haj, Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Naasunnguaq, qulingiluanik ukioqarpunga. Aqqaloqarpunga Mininnguaq pingasunik ukiulik. 4. klassimi atuartuuvunga, atuarneq nuannaraara. Atuareeraangama klubbertarpunga, unnuleraangallu aneertarpunga. Maani sikuuvugut nunalu aputeqarluni. Ataataga qimmeqarpoq, sila qiianarpallaarunnaaraangat qimusseqataasarpugut, arpalerarlungalu nuannarisarpara. Qaammat kusagilerlugu anaanatta assiligamitigut, qujanarlu peqataagatta, Sikkerneq Noah, meeraqatigullu tamassi ajunngikkisi, Naasunnguaq Mininnguarlu Kullorsuarminngaanniit. Ai, Noah, qimussertarpunngooq. Akuarakasiit. Tullut. Aamma ilissinnguit. Tassa, Naasunnguakkut Mininnguarlu qujanarujussuaq nassiussassinnut inequnarpallaaqaasi. Nå, pingajuanut nuulerpugut, Noah. Ila alianaak, meeqqat ilanngutassiisut pisaqattaarujoorlugit massakkut, takuuk, Noah, tipaatsussuataarpoq. Nå, takuuk, takuat. Taava, aana. Hov. Ai, aana kaagiliorpaluttoq. Noah, takuuk, meeqqat takoriarsiuk. Kinannguaruna taanna. Haj, Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Najanuka Olsen. Qulingiluanik ukioqarpunga, Nuussuarmiuuvunga, Upernaviup avannaaniittumi. Juulleriartulernerani qilanaarnermut kaagiliortarpunga, ullumi sapaammi anaanagalu ikioqatigiilluta. Meeqqat tamaasa paajeerpakka, allattoq Najanuka. Tassa, Noah, taanna juullinngitsoq nassiussinikuugami aamma, tassa juullilerneranigooq piareersaalluni kaagiliorsuataartoq, imaallaat aamma takulaarparput. Najanuka, qujanarujussuaq aamma illit nassiussannut inequnarpallaaqaatit. Sådan. Hov. Takuuk, Noah, nukappiarannguaq aamma aana. Tunuaniittoq kinatoq. Uanga illillu. Nå, qanoq taanna? Bent Nielsenimik ateqarpunga, arfinilinnik ukioqarpunga. Aneertarpunga uumasuuteqarlungalu marsvineq. Atuartarpunga klubbertarlungalu. Kullorsuarmut juullisioriassamaarpugut Ajaajalu. Qatanngutitaassamaarpunga 2019-imi Ajaaja naartugami. Maannguup uumasuutiga pinnguarisarpaa nuannarisorujussuuaa. Uumasuutiga una Kaali ineqinamillu ateqarpoq. Meeraqatikka, bye bye. Oj, Noah, aamma aanaarakasiit. Tullut, tut. Aamma illikkuluk Bent, qujanarujussuaq nassiussannut, qatanngutitaalerlutillu. Pissanganaq suussanersoq, ilaa. Nå. Takuat. Qassinngornersoq takulaariartigu, Noah? Aap, ajunngilaq, paasivara. Qanoq? Ilaa, nuann'. Ajunngilaq, ingerlaqqiinnassaagut. Aap. Qilanaaringaarami sikikkut ilanngutassiissanersut utaqqikatariilittarpoq. Aap, tassa. Qanorooq. Arraakkuluk, unaana kina? Timersortarpalaartoq takulaariartigu. Aluukkut, uanga ateqarpunga Heidi, pingasunik ukioqarpunga. Angajoqarpunga Maja, qulaaluanik ukiulik. Junior WOWOW nuannarivara isiginnaarusuttuaannarlugulu. Meeqqaniittarpunga Kulunnguami, kammagaakkalu Tukummeq, William, Frederik Nikkulu. Angajugalu volleyballertarpugut. Uanga arsalerillunga Liverpoolikkut nuannarigakkit Liverpoolilerlunga timersortarpunga. Ajunngissuusi meeqqat, bye. Oo, Noah takuuk, aana Liverpoolilerluni volleyballertorooq. Ai, pikkorittutit. Heidi, qujanarujussuaq nassiussannut, aamma neriuppugut timersorneq aallulluarlugu, timersorluartarumaartutit. Ila, aamma ila uanga ila, Noah, ataatama Liverpooli nuannarersuataarpaa. Tassa ila assigiinngitsoqartarami timersuutinik, ilaasa Manchester Unitedikkut, Arsenalikkut, Chelseakkut, Tottenhamikkut, Liverpoolikkut, immaqa nukappiaqqat taanna nalunnginnerulaarpaat ila. Aammami niviarsiaqqat. Taamaappoq. Nå, kinagooq massakkut. Haja uku inequnaat, Noah. Takuuk, takoriartigit meeqqat. Qanoruku taakkua? Hej, uanga ateqarpunga Arnaaraq, aamma ilaasa Aviarmik taasarpaannga. Aamma aterigakku. Aap. 18. november arfinilinnik ukioqalernikuuvunga, aamma nuka atertaarpoq uanga inuuinni. Ateqalerpoq Arnannguaq. Uagut Nanortalimmut juulliliarumaarpugut, pissangavunga illooqqakka ilaquttakkalu maqaasinermik. Qalipaatit tamarmik kusageqaakka, qalipaaneq titartaaneq nuannarinerpaavara, aamma sapakkerisarpunga. Nuannarivassi aamma inuit tamarmik halloorpakka. Bye, Arnaaraq Arnannguarlu. Ai, Noah. Takuuk aatsaat taama inequnartigisunik. Tassa Nanortalimmut juullisioriarsimagamik Arnaaqqakkut aamma Aviami taatittarporooq. Kinaluunniit Arnannguaq. Nukaarannguaq Arnannguaq. Neriuppugut Noahlu marlulluta aamma ilissinnut taava juullisioriarassi, juullisioriarluarsimassasusi, apuulluarlusilu angerlarassi. Dali. Atagu taava takuat. Massakkut filmeeqqanut nuulerpasippugut. Ai, Noah. Atagu qanorooq. Ai, aana siulleq. Atagu qanorooq, takoriartigu. Aallartinnaritsi. Tusaavakka meerarpassuit nipaanuinnaqisut, erinarsornerallu illuni tamani anaanaga ataatalu ilaannissinnga. Saninnut pillusi appitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaanarsuta. Ataatsimut erinarsorsuta. Noah. Tassami oqartarput aatsaanngooq juulli unittarpoq. Tamakkutuut påskileraangat imaluunniit tassa juullerpaluttumik peertarpagut januaarip arfernganni. Taamaallaat imaallaat aamma uku meerannguit juullerpaluttumik erinarsortut takulaarpagut. Ila ajunngilaq. Taamaappoq tassa ima oqaasertalersimavaat: Aluu Sikkerneq Noahlu, ukua Nutaarmiuni atuarfik juullerpalaartitsimmat atuartut tusarnaartitsisut, angajullerniit Maja, Victoria, Jaaku, Hans Atsiannguaq aamma Emilia. Ukioq una 2018 ukua atuartut Nuummut paasisassarsiorlutik angalanikuupput. Assullu angalanertik nuannaralugu taama naatsumik ilanngutassiilaarpugut inussiarnersumik Nutaarmiuni atuartut. Oj, ila aamma imaallaat takulaarpagut juullerpaluttumik erinarsorsuataartut. Suu, aamma eqqaamallugit ila juullerpaluttumik massakkut piilaareernikuuvugut, kisianni tassa aatsaat arfernganni peertarpaat. Taamaammat ulloriaatinnguarput suli maaniippoq. Suu, aamma imaassinnaavoq ila ilissi angerlarsimaffissinni suli juullerpaluttusi. Tassa aatsaat arfernganni kunngit pingasuni mitaarfimmi peertarpaat. Qaa, taava massakkut filmeeqqap aappaa. Qitaasalerput. Noah, qaa takulaariartigu. Niviarsiarannguaminngaanniit ataatsimi. Niviarsiarannguaq ataaseq nassiussisimasoq. Aajuku assigiipput. Ila inequnaq, pikkorit. Kikkunuku taakkua flossdansersuataartut? Atagu qanorooq? Hej Junior WOWOW. Uagut Juna Maligiarlu Saattuninngaanneerpugut. Juna qulingiluanik ukioqarpoq. Maligiaq arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Uagut aamma isiginnaarlusi nuannarisarparput. Aha, tassa Junakkut Maligiarlu Saattuninngaanniit qitissuataartut imaallaat aamma takuagut. Inequnartusi. Nå. Tassa aamma ukua niviarsiarannguit marluk. Atagu niviarsiarannguit marluk kikkuunersut takulaariartigu. Hej, uanga Uiloq Kvistimik ateqarpunga. Uanga Daalimik ateqarpunga, Amussen. Daal Amussen. Arfineq-pingasunik ukioqarpunga. Arfineq-marlunnik ukioqarpunga. Juulip 9-anni 2010-mi nalliuttarpunga. December 20-anni nalliuttarpunga. Taava ulluinnarni aneerujoortarpugut. Ilaanni aneeqatigiittarpugut. Aamma Atuarfik Hans Lyngemi atuartarpugut. Atuaqatigiippugut 3. C-mi. Ilaannikkut pulaartarpunga, massakkut pulaarpoq. Taava kammagiippugut. Ila aamma anitsiarfimmi ilaannikkut ilagiittarpugut, ullut tamaasa angassat. Aamma pulaartarpunga, pulaartarpugut, massakkut pulaarpoq. Ja. Meeqqat, bye. Bye, come on. Noah, ila inequnaq taakku niviarsiarannguit marluk, tassagooq Uiloq Kvist arfineq-pingasunik ukiulik, taavalu Daal Amussen arfineq-marlunnik ukiulik. Ila inequnaq. Qujanannguaq aamma ilissi nassiussassinnut. Nå, massakkut kingulleq nukappiarannguaq naggasiutigissavarput ullumikkut. Piniariartuusaarpoq. Nå, imaallaat oqarpallaassanngilanga. Naggataaq massakkut ilanngutassiisuni takulaariartigu. Aqqarpunga. Aa, assa Noah takuiuk. Aquuteralani ikittuusaarniarsariarlugu. Aa, aamma tassa aallarami taava ilaa qilalugaq. Aa, pisaralugugooq. Aa, assa. Kinaana taanna nukappiarannguaq taama pikkoritsigisoq. Hej Junior WOWOW. Maasimik ateqarpunga, arfineq-pingasunik ukioqarpunga. Juunip 29-anni nalliuttarpunga, arsartartuuvunga. Najaga sisamanik ukioqarpoq, 1. februar nalliuttarpoq. Flossdans nuannaraara, aamma aneerneq nuannaraara. Meeraqatikka tamassi ajunngikkisi, Maasi Qeqertarsuarmiit. Bye. Aha, tassaana Maasi Qeqertarsuarninngaanniit qilalugarniartuusaarsuataartoq pisaqarlunilu. Torrapajuk, Maasi qujanarsuaq aamma illit nassiussannut pikkoreqaatit. Nå, Noah. Tassa ullumikkut ilanngutassiisussat angumerisinnaasagut. Eqqaamallugu meeqqat ilissinnguit ilanngutassiisimagussi sulilu takunikuunnagu angumerissaqqaarpagut tamaasa. Tassa ilaa ilumut Noah ilanngutassiisunnguit tamaviisa piumaarpagut. Aamma ilissinnguit ilanngutassiorusukkussi periarfissaqaqutsoorpusi tassa Facebookimi aana nuivoq Sikkerneq Noahlu imaluunniit Junior WOWOW iserfigeriarlugit tassani likeriarlugu. Tassa assinnguanik filmeerannguanilluunniit tassa nassiussisinnaavusi imminut ilisaritilaarlusi, kikkuunerlusi, sulerisarnerlusi, sumi najugaqarnerlusi, meeraqatinnguasi aamma sineriamminngaanniit takuniassavaasi paasilaarlugulu illoqarfissinni nunaqarfissinni sulerisarnersusi. Ilaa. Torrak. Noah, aa, weekendi aallarteqaaq tassa. Tassa aamma ulluinnaat, juulli qaangereersoq ukiutoqaq ukiortaarlu tassa qaangiutileruttorput. Aa, ilaa iluaq Noah. Taali. Ataasinngorpammi takulereerpugut meerannguit. Noah, meeqqat baajerniakkit. Bye bye.